Jisas Kraist brima sa kaka, que murió en tu lugar man witniskam ra witin pruan ba y ahora está vivo. nanara witin raya ba. Si tú le das lugar en tu vida, Man kupiam ra man ra chanska yama kaka, le entregas tu vida, man rayakam ba yama sa kaka, Él la guía. man, witin mai brih wabia. Y verdaderamente An raitka pali ba tu vida a Él pertenece. man rayakam ba witin ra sa. Porque Jesucristo Kan Jisas Kraist ba compró atkan todas las vidas rayaka bani ba por su santa sangre. ai talia hulikira ba. Ya eres comprado por sangre. Man rayakam ba Jisas Kraist talia wal mai atki mai sakan sa. Si tú te pones de acuerdo con esto, Man naiwa na awaska ra naha dukia na wal man plan sakma kaka, recibes a Jesucristo, Jisas Kraist ra brima sa kaka, Él entra witin man ra iwisa en tu vida man rayakam ra y hace orden. wakbi dauki.